Еизаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри аҩыза аинициатива ҟаҵаны абас ҳахьеизыжәгаз зегьы, ҳаизызгаз, еиҿызкааз, ари еиҿызкааз згәы зыхьуа, згәы ҳаҵҳаҵо роуп. Ргәы рыхьуеит азоуп абра шәааи ҳәа зҳарҳәаз. Сара абри азҵаара даара ишәарҭаны избоит ҳара ҳажәлар азыҳәан, аибашьра ааилгеижьҭеи ҳара есымша ԥышәарак ҳҭагылоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, 10 шықәса инареиҳаны ара ақырҭцәа апартизанцәа абра Гәылрыԥшьынӡа иаауан, ҭыԥ ҳарҭомызт. Аҵыхәтәан Гелаев иааирала убри хыркәшахеит. Аха убри зегьы раасҭа абри иаҳа ишәарҭоуп, абри иахьатәи азҵаара. Изшәарҭоу убри ауп, убырҭ анаауаз иаҳдыруан абри дҳаӷоуп, ари даҳҩызоуп. Иахьа шьоукы ателевизор ҩаҿоукыр, шьоукы анс рҳәоит, шьоукы ас рҳәоит, абри ажәлар еиларгарц иаҿуп шьоукы, қьарс ирымоу сыздырам. Са схатә гәаанагароуп исҳәо. Избанзар, абри шьоукы ианырҳәо апартамент уи нхарҭаӡам ҳәа иџьоушьаратә иҟоуп, нас, нхарҭа захьӡуи? Анхарҭа ажәа иаанаго ауаҩы дынхарц ахьалшо. Нас апартамент аҿы дынхарц алшома, иалшом? Шәарҭарас иамои? Шәарҭарас иамоу убри ауп, иаарласны абри иҳадаҳкылар, хәба-фба, ианеиҳаха 10 шықәса рыла абри Аԥсны ҳара уаанӡа 17% ҳамамзи, уажәы 7%-гьы ҳҟалаӡом. Ҳажәа акы иаанамго, иаҳҳәо акы ҵакык амамкәа, абас иҟалоит ҳҭагылазаашьа. Избанзар, ус иҟоуп аԥсабара, атәым милаҭ уара уаасҭа ианеиҳахалак, дара рхатә закәанқәа ишьақәдыргыларц иалагоит. Уи ҟамларц залшаӡом. Убри зегь ҳазхәыцроуп, иаҳкапанроуп. Аха иабанӡақәхо иара адепутатцәагь рымч? Абри ианрыдыркыло аҽны, Апарламент абри ианалацәажәо аҽны, згәы было, згәы ҳаҵҳаҵо иҟоу зегь рахь схы рханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп. Аисра аҭахӡам, аиқәԥара аҭахӡам, убра шәнеины баша шәҩагылар, ауаа шәырбар, убри илакҩакуагьы шәанибалак аҽакала дазхәыцуа далагошәа збоит. Убригьы аӡә дыннакылар ҟалоит. Алшара змоу зегьы убра ашәаҿ шәнеины шәҩагыларц аҳәара ҟасҵоит.